Million 50, mɔɔ ade ezukoa million 50, mɔɔ kɛkala yɛfɛlɛ ye 5,000 Ghana cedi. Belemgbunli, ɔse ɔdwu gyɛma mɔ asɛnɛ, na ɔdwu belemgbunli ɛkɛ, na kakula biala mɔɔ ɔpɛlɛsi ye anwo la, ɔva ɔdua bie. Kakula bɛpɛlɛsi ye anzi a, nane, ɔda awolo maa, ɔse ɛmaa ɔ nzo de, na ɔ nloa ɔbahɔ sua kunlu, na bɛabu menli biala. Yoo, ɔse zɔhane o. Akee yɛye moda ɛsɛnga mɔɔ le abusua kpanyinli C.K. Amoah Ara, Amoah ɛsɛnga ne yɛfi nu a. Anee yɛlɛba a, medame me gbɔn kpanyinli mɔɔ bɛfɛlɛ ye Ehwi Yeza. Na yemɔ duma mɔɔ yɛta yɛfɛlɛ ye a le kɛ Engineer Kojo. Anoma, anee ɔwɔ ɛkɛ. Na ɛnɛ edwuma ɛva ɛhɔ vindɛ moa moa moa, ɔti yeangola ba. Na mmom ye ɛdendɛlɛ a le kɛ, belemgbunli Bozo Kaku, ɔtɔ zolɛ nwiɔ, ɔ nee ye kɔba. Ɛdendɛlɛ le gyɛne, ɔlɛ wɔ ɔ sa nu, Madingo akpandu nwiɔ. Mɛnlɛmɛnlɛ nza kreti nnu. Gyɛma mɔ e, ɔse ɔdwu bɛ sa nu, na bɛva bɛmaa belemgbunli, na ɔva ɔgua ewole gualɛ pɛlɛsi ne, ɔva ɔgua menli mɔɔ ɛra ɛgyakɛ anwo. Ɔka zɔ na ɔtie biala le. Ɔse, toonwo mɔɔ aleɛ kɛdwo la. Nana, ɔse ɔmɔ wɔ ɛkɛ la. Na toonwo mɔɔ aleɛ kɛdwo la, ko biala mɔɔ ɛra la, ɔbava ɔvole ye. Akee ewole gualɛ ezukoa ne, ɔle sedi 5. Ɔva ɔgua ewole nu mɔɔ le 50 Ghana. Yoo, se zɔhane o. Yoo. Gyɛma, abusua ne, yɛmaa ye dɛkɛ kpalɛ o. Okay, okay, okay. Arelemgbunli mɔ, akpama ɛvolɛ bo o. Bɔra. Gyɛma, akpama ɛvolɛ bo e. Ɛyɛ mɔ kɔtɔkɔ, bɛkpama ɛvolɛ bo e. Bɔra. Me ze mɔ mɔɔ bɛvile rale, ɛvolɛ bo e. Eza menga. Anee ɔle sikalɛ, yɛ kakula ko mɔɔ wɔ sua ye azo la. Ɛnee duma mɔɔ yɛfa yɛfɛlɛ ye a le Anyima Kojo, ɔle teacher Nyankyi mɔɔ, edwɛkɛ nɔhalɛ adenla, Ara. Ɔlɛ washing bay wɔ Edziakpole aduolɛ ɛkɛ la, Desmond. Ɔse, ɛleka mɔɔ kɛkala ɔdaye ɔ sa kɔ ɔ nloa na ɔfa ɔdi aleɛ la, ɔkpɔsa dedee la, anee ɔnnyia ɛleka. Na mmom, belemgbunli Bozo Kaku mɔɔ tɔ zo nwiɔ a, ɔ nee mgbanyima bɛada awolo maa. Bɛse o, ɛle sua zo kakula. Sɛ ɛyɛ investment deɛ a, yɛbamaa wɔ ɛleka. Yɛpɛ na ɔmpa, yɛbamaa wɔ ɛleka. Nɔhalɛ nu, bɛmaanle ye ɛleka. Na kɛkala, ɛyɛ bo kɛ ɛkpondɛ ɛleka mɔɔ bɛkputa kale, moto a, yɛse ɔdaye ye ɛkɛ ne ala, ɛhye ɛyɛ bo animuonyam. Anee Nana ɛmaa ye azɛlɛ, na ɔdi tizolɛ, Nana ɛlɛdi ye pilasili, na ɔdaye Anyima Kojo yeanga edwɛkɛ deɛ a, sɛbe, anee ɔnze deɛ noko. Ɔka ekyi na ɛdinli ɛdie ne la, belemgbunli, ɔse ɔlɛ ɔ sa nu, Castle Bridge ɛkpandu ko, mɛnlɛmɛnlɛ nza kreti nwiɔ, ezukoa million 2, mɔɔ ne ezukoa million 2 gyi zolɛ. Gyɛma mɔ e, bɛlie na ɔzo ɔdwu Nana Bozo Kaku ɛkɛ, na ɔva ɔli ye pilasili mɔɔ ɔlɛdi la. Na yɛ mediema Anyima Kojo, ɔ sa la ɛhye o. Na ewole gualɛ mɔ, kɛmɔ ɔwɔ sua azo la, ɔwɔ buluku ne anu. Na mebazɛlɛ nwolɛ moalɛ bie, mɔɔ ɔle me papa, Alhaji Asua Kwame Ara. Akwa, ɔ nee ɔ ye Azuma. Na alevule ɛra anu a, mɛmɛlɛ mɔɔ ɔmaa mɛmɛlɛ mɔɔ wula. Ɔ mra mɔ mɔɔ bɛwɔ South Africa la, bɛdabɛ bɛboka nwolɛ, ɔ mra nna ne. Nsa wɔ South Africa, yɛɛ ko wɔ ɛkɛ, bɛboka nwolɛ, bɛva mɛnlɛmɛnlɛ ne bɛva bɛrale a. Yemɔti, ɛyɛ ko biala mɔɔ bɛnwu ngakula ɛhye mɔ wɔ ɛleka biala, yeava mo yɛlɛ yeava yeamaa bɛ, yɛɛ mese zɔhane a. Yoo. Nana mɔ, aba mebɛlɛ wɔ kɛ ɛdi ɛgyi anu, ɛsɛlɛ, ɛse ɛdi Kojo, Anyima Kojo, ɛsɛnda, bɛlɛba nu, na bɛmaa Nana kɛ ɛwie, aba, ɛgya ɛwulɛ. Yɛdi Mbɛvile abusua nana mɔ nwiɔ mɔɔ bɛvi Nyaduli, yɛka kulo nana mɔ nwiɔ mɔɔ bɛvi nehane, mɔɔ bɛ nee bɛ suanu mɔ rale prɛsi yɛlɛ abo la, maamule ti a maa yɛwɔ ɛke a. Me edwɛkɛ sɛlɛ, maamule se Nana Bozo Kaku maa bɛ nzo dele kɛ nana mɔ prɛsi yɛlɛ ne ɛlɛba azolɛ. Bɛgugulu mekɛ ne. Ɛnɛ kɛkɛ sɛ bɛadwule, bɛnwunle nana mɔ, bɛvɛlɛ bɛ bie. Ale sɛlɛ se, bɛnwu kɛ abusua nee maanle ne ɛlɛgua aze, ɛlɛgua ewole ne. Sɛ bɛanga edwɛkɛ a, ɔkɛra bɛra la, anee ɔ gyakɛ ɛtɛdwule aze. Ɔti bɛ biti schnapps adokonsa, ɔdwu kpɔmavolɛ ne, gyɛma ko mɔ ɛkɛ, ɔdwu Nana ɛkɛ, na nana mɔ, alɔnkoa mɔɔ ɛlɛboa bɛ ewole ne ahozolɛ la, ɔva ɔgua bɛ gyakɛ anwo. Akee bɛka zɔhane bɛwie a, bɛlɛ envelope. Ezukoa mɔɔ wɔ nu a le Ghana sedi million 2, 20,000, 2,000. Million 20, mɔɔ le ɛsuadeɛ ba ne. Ɔdwu gyɛma ɛkɛ, na ɔdwu nana mɔ ɛkɛ ne. Na ewole egua ne, bɛva bɛgua. Ti bɛse zɔ. Nana Nkwanti mɔɔ tɔ zo nwiɔ, yɛɛ Nana Kɔbla Nkoa mɔɔ ɔtɔ zo nwiɔ, yɛɛ bɛse zɔ. Yɛɛ bɛse mɔ, yɛ ale mo ale o. Hello. Hello. Nana mɔ, amaa mgbole wɔ ɛkɛ. Abusua, Bɛlɛkoba wɔ ɛkɛ. Kɛ ɛyɛ Ɔbo Eduavolɛ, ɔ nee ye abusua kɛ bɛzɛlɛ. Bɛse, yɛ mediema mɔ mɔɔ bɛvi France nehane, mɔɔ bɛra, dwumadi kpole mɔɔ bɛli, mɔɔ yɛfɛlɛ ye akpɔka, ewole egualɛ la. Kamanle sɛlɛ, ɔ nee ye abusua, bɛse bɛlie. Bɛtia abia yɛ bɛ mo. Yoo. Yɛyɛ bɛ mo.